Trilingüe en 828 videos, lima de afilar. Náhuatl. Teposchichiconi, teposchichiqui. Tentlaza, tentlaza. Inglés. Sharpening file. Pronunciación, sharpening file.